Bos MAS. Ya, nane datang bos, ini nane. Di Pak Berkun kalian, Pak. Kamu mau, udah jam 10 pembatang juga nih. Langsung ganti kostum. Iya. Aku langsung akun, Bos. Enak. Mari kita, Bos. Iya, mau merariq. Pil kali mau merariq Ani. Merariq balik. Hah? Kan cuma merariq balik. Manusia. Pira aja kali merariq wah Ani? Hah? Pira kali merariq wah? Nenek nu ngaji mulu. Yang sini butuh dulu. Oh, Rizal. Weh. Dep. Deman. HP ni ndeq mbau yang atu akimpong betul sana saru. Oh, kena no, penyalaan anu, beli. Hah? Eh, malik kena penyalaan. Nah, iya apa? Ah, dia? Nah, nah. Tinggal seruan Ani. Wajib tak tinggal seruan minta nak. Mami haro pelung. Ada anu juga. Ani ro Ani. Ani merom poster nu kan. No. Oh, kok. Coba kalau dua juga mengke. Tokol lah. Rol, dia rol lah. Tokol lah. Di peraja te Ani. Neh, wah mau petang si mami haro. Oke, siap. Eh, anu, itu penyalaan. Aneh, eh, hai boleh tanding ke pinggang di sini. Paling pinggang. Tinggi ya, paling tinggi ya. Mau tanding baru. Ya. Tentu kebeliq, liq kamera kau. Tinggi ya, beliq. Iya beliq ni je. Ya Allah kebeliq. Heran saya ni je. Ni heran dia ni Dodol. Oh. Kan ketiga. Kan dia paling Boleh, salah. Ya. Limpi ada yang nggak tahu. Saru. Kebun-kebun kan. Ini kan kebun-kebun. Orang asal Mana pihak pengacara ke BA? Biasa. Balik pausap. Hah? Nih personil MAS. Ketahuan kan nenek Maha S, aku baraq ya, Bang. Maha Sadela. Maha Sadela. Maha Sadewa apa Maha Sadela? Maha Sakti. Senin, Selasa tuh apa aku? Mai. Waalaikumsalam. Silit sesilti aja. Ada jam. Bagus. Mau datang Nana nih? Datang Nana. Botek nu, iya orang model. Ini lupa apa lagi? Yang kamu bilang.